KO. You win. Game over. Jin Kazama. Round 1. Fight! Round 2. Fight! KO. You win. Game over. Jin Kazama. Round 1. Fight! Time up. Round 2. Fight! KO. Round 1. Fight! KO. Round 2. Fight! Tag battle. Fight! You win. Devil. Over. Round 1. Fight! Round 1. Fight! You... Round 2. Fight! Tag battle. Fight! Chicken. You win. Round 1. Round 1.